سلام جغلان، ما مسابقهٔ دلاکوس نواش در خدمت شما ایساییم. دو تا شرکت کننده داریم، آقای جمشید شش تنفر و ساسان شورکولی نژاد. برای ثبت نام در مسابقه جملهٔ بوخوسره دلاکوس را به kospital@gmail.com روانه کنید. این شما و اینم جیویش سر مچه شرکت کنندگان ما. تی همراه کیسه بره؟ می پیله برار و سایر بستگان. این نفر بتر که حرف بزنه ده بره. منم بره. تی اسم چیسه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بهروز. مردم کنه گوز. شب بشه روز تام کروز. ا دلاکوس دس چی بو بره؟ اینقدر خانه درون جغ زنه بره. اندی. ره چل که پیچه کمتر بزن. انه دینی می دس تام پیل بوکوده. شاخه فکش پیه بوشو بره. اون چی؟ توری سامورایی بزین می دس رگ بیفته. نجس سک، تی طهارت آخر بگه. بشیم سوال اول. خواجه مجتبی کشکرت آبادی مخترع چی بود؟ گزینهٔ یک، شلخت مرغانه. گزینهٔ دو، گوتاخ. سه، کر مصنوعی. و چهار، کاندوم برقی. بلد نیم بره. تماس تلفنی بزن. میثم، می رفیقه بره. الو. ره میثم، تی پوش بیسم. ا گابکوس جغ صفت ایده راهنمایی بوکون. وای میثم، با کی داری صحبت می‌کنی؟ می بوکونه شب جمعه. فکش بابا، تو گندری همی سکه زندگیه. طلاق می‌گیرم ازت. می دونه خیلی هم می‌تونی بگیری. احساساً تی بشکفته دس پنجه اگه اومد چی گو خوری؟ لاس نزن، جواب بگو بره. جواب خیلی بیانم تی جواب. حتی کسا پشمی گزینهٔ سه. انه بیگیرم ا دس انه فوخایم. جمشید جان، او صندلی تی کون فون خایی؟ درست بینیش بره. تی همراه کیسه داشی؟ می پسر با می زنای. چند سال داری بره؟ من 21. کی تره بگه احمد بیگ؟ آها. تی پئر مسابقهٔ برنده به؟ آها. تی کره سر، بشیم سوال اول بره. نیوتن بعد از افتادن خوج از درخت چه گفت؟ گزینهٔ یک، خار سبدار گاییدم. گزینهٔ دو، بگایی وره. سه، مره دیمیشتم بره. چهار، کر به جاذبه. ده انه جواب ندی، نیوتن کره طرف وقایم. می کر خنده کونه مره. طرف وقایم بیس. دو باشت. خب داشی مونی تو ا پول بوردی خای چی بوکونی بره؟ یه مقداری خایم می کون دوکونم. بقیه خایم پدم می پسره. خو کره کلا پروتش بوکونه. ایتانی تو که بده بزرگ. به پایان مسابقهٔ ا هفته فرسه‌ایم. تا مسابقهٔ بعدی و دلاکوسای بعدی، خدا نگهدار.